भगवान, मैं सुनी सब ऊपर से तय वई ना आय पहला से ज। तो देख लेता, अणी साल भी म्हाका दोई का भाव रहेगा कि नी रहेगा? ना, तुम लोग का नाम नहीं। एक बार चेक कर लेता भगवान, होएगा कहीं ना कहीं तो म्हाको नाम भी लिस्ट में, देख लेता एक बार, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा भाव। अरे भाई, तुम लोग का नाम लिस्ट में नहीं है, अगले लिस्ट का इंतजार करो। तो भाई साहब, अगर आपके गांव में कोई साल भर से बहुत एक्टिव है, हर कार्यक्रम अटेंड कर रियो है, क्यां लड़ई हुई जावे तो समझौतो करावन जाई रियो है, कोई शांत हुई जावे तो उनके दाग में जाई रियो है, मांडा, शादी, मोसर, नोता, हर कार्यक्रम अटेंड कर रियो है, तो समझ जाजो, उनके पूंद में सरपंच होणा को कीड़ो काट रियो है। मंगल, थने याद है, आपणे मांगू बा के मोसर में जीमण गया था, ने वा लाल सूट पहने आई थी वा सोरी? अरे, वने कौन भूली सके यार। ने आपणे बारहवीं में भणता, ने वा चश्मा पहने आती वा धापुड़ी। हाँ, वा मने आज भी इंस्टाग्राम पे फॉलो करे वा। ने थने याद है, मैं थने 500 रुपया दिया था अभी? और हमसे याद रखे 500 रुपया, आपणी जन्म पूनम की बात याद राखी दी है। बाकी के रुपए कहाँ हैं कृष्णा? क्या? क्या पूछा आपने साहब जी? मैं पूछ रहा हूँ कि बाकी के रुपए कहाँ हैं? ढोढर रुक गया था साहब जी, वहाँ सारे पैसे खत्म हो गए। कि घंटा फर्क नहीं पड़ता, लहसुन तो सालों से लगा रहे हैं। 200 में बिके या 2000 में, चेहरे पर एक शिकन तक नहीं आ रहे हैं। और मंडी के उतार चढ़ाव हमारे लिए कोई नई बड़ी बात नहीं। लहसुन को हमने खून पसीने से सींचा है, इसे हर साल लगाना तेरी औकात नहीं। ये एक फसल नहीं, हमारे पुरखों की पहचान है। और भाव की फिक्र उन्हें हो जो नए नए किसान हैं। जय बाबा की। भाई साहब, शादीशुदा लोगों से एक ही बात कहूंगा कि अपनी लाड़ी कित्तो भी लड़े झगड़े, लेकिन वह भलो अपनो सोचे। हाँ, मजाक की बात नी है, कित्ती भी लड़े, कित्ती भी झगड़े, लेकिन भलो हमेशा अपने पति को देखेगा। मजाक की बात नी, अबे थोड़ा दिन पहला मां गांव में दो लुगायां के लड़ई हुई री। एक लुगाई बोली, "आइजा डाकण, मारे माटी के घर में भरई जा।" कई री, "आइजा डाकण, मारे माटी के घर में भरई जा।" भलो कण को? माटी को। तो कैसी भी परिस्थिति हो, कैसी भी सिचुएशन हो, भलो हमेशा माटी को सोचे। तो अपने लाड़ी से ठीक से बात करनी है, अपने लाड़ी से ठीक से रहनो है। चाहे लाख लड़े झगड़े, लेकिन है जो माटी को।